Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto saṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṃyojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe ekaṃ mahābhūtaṃ. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayuttaṃ sampayuttā khandhā paṭicca saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto dhammā uppajjati hetupaccayā. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanavippayuttañca dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve. Saṃyojanasampayutt Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanasampayuttañca dhammaṃ paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanavippayuttañca dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjati hetupaccayā. Uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Saṃyojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Uddhaccasahagate khandhe paṭicca uddhaccasahagate moho. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā moho ca. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati. Ārammaṇapaccayā. Saṃyojanavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttā khandhā. Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanavippayuttañca dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā, tīṇi. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā, ekaṃ. Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanavippayuttañca dhammaṃ paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Saṃyojanasampayutte, sampayuttake khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hetuyā nava, ārammaṇe cha, adhipatiyā pañca, anantare cha, samanantare cha, sahajāte nava, aññamaññe cha, nissaye nava, upanissaye cha, purejāte cha, āsevane cha, kamme nava, vipāke ekaṃ, āhāre nava, indriye nava, jhāne nava, magge nava, sampayutte cha, vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā cha, vigate cha, avigate nava. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Vicikicchāsahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato moho. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Uddhaccasahagate khandhe paṭicca uddhaccasahagato moho. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ saṃyojanavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ, asaññasattā. Nahetu tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha, no natthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava, na upanissaye tīṇi, na purejāte cha, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na upāde tīṇi, na vippayutte cattāri, no natthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Nahetupaccayā ārammaṇe tīṇi, vipāke ekaṃ, āhāre tīṇi, magge dve, avigate tīṇi. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi, paṭiccasadisaṃ. Saññojanavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā saññojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, yāva paṭisandhi, ekaṃ mahābhūtaṃ, vatthuṃ paccayā saññojanavippayuttā khandhā, vatthuṃ paccayā uddhaccasahagato moho. Saññojanavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā saññojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, vatthuṃ paccayā saññojanasampayuttakā khandhā, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā. Saññojanavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, vatthuṃ paccayā saññojanasampayuttakā khandhā, mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ paccayā saññojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, saññojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā, dve khandhe, uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayā tayo khandhā. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ paccayā saññojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, saññojanasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ paccayā saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, saññojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā, dve khandhe, saññojanasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca Saññojanasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā saññojanasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā, tīṇi, paṭiccasadisā. Saññojanavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā saññojanavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā, yāva paṭisandhi, vatthuṃ paccayā saññojanavippayuttā khandhā, cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthuṃ paccayā saññojanavippayuttā khandhā, vatthuṃ paccayā uddhaccasahagato moho. Saññojanavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā saññojanasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā, vatthuṃ paccayā saññojanasampayuttakā khandhā, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā. Saññojanavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā, vatthuṃ paccayā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ paccayā saññojanasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā, saññojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā, uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayā tayo khandhā. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ paccayā saññojanavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā, uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā uddhaccasahagato moho. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ paccayā saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā, uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā, avigatapaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, sabbattha nava, vipāke ekaṃ, āhāre nava, avigate nava. Anulomaṃ. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā, vicikicchāsahagate khandhe paccayā vicikicchāsahagato moho. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā, uddhaccasahagate khandhe paccayā uddhaccasahagato moho. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā, ahetukaṃ saṃyojanavippayuttaṃ virahaṃ yāva asaññasattā, cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthuṃ paccayā ahetukā saṃyojanavippayuttā khandhā ca uddhaccasahagato moho ca. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā, vatthuṃ paccayā vicikicchāsahagato moho. Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanavippayuttañca dhammaṃ paccayā saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā, vicikicchāsahagate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsahagato moho. Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanavippayuttañca dhammaṃ paccayā saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā, uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā uddhaccasahagato moho. Nahetuyā cha, naārammaṇe tīṇi, naadhipatiyā nava, naanantare tīṇi, nasamanantare tīṇi, naaññamaññe tīṇi, naupanissaye tīṇi, napurejāte satta, napacchājāte nava, na āsevane nava, nakamme cattāri, navipāke nava, naāhāre ekaṃ, naindriye ekaṃ, najhāne ekaṃ, namagge ekaṃ, nasampayutte tīṇi, navippayutte cha, nonatthiyā tīṇi, novigate tīṇi. Hetupaccayā naārammaṇe tīṇi, naadhipatiyā nava, saṃkhittaṃ, evaṃ kātabbaṃ. Nahetupaccayā ārammaṇe cha, sabbattha cha, vipāke ekaṃ, āhāre cha, magge, avigate cha. Nissayavāropi paccayavārasa diso. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ saṃsaṭṭho saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, saṃyojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsaṭṭhā tayo khandhā. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ saṃsaṭṭho saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, saṃyojanavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsaṭṭhā tayo khandhā, paṭisandhikkhaṇe. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ saṃsaṭṭho saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, uddhaccasahagataṃ mohaṃ saṃsaṭṭhā sampayuttakā khandhā. Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanavippayuttañca dhammaṃ saṃsaṭṭho saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ mohañca saṃsaṭṭhā tayo khandhā. Hetuyā cattāri, ārammaṇe cha, adhipatiyā dve, anantare cha, samanantare cha, avigate cha. Nahetuyā tīṇi, naadhipatiyā cha, napurejāte cha, napacchājāte cha, naāsevane cha, nakamme cattāri, navipāke cha, najhāne ekaṃ, namagge ekaṃ, navippayutte cha. Itare dve gaṇanā cāpi sampayuttavāropi kātabbo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññojanasampayuttā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññojanasampayuttā hetū cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa ca saññojanavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññojanasampayuttā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññojanavippayuttā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayuttassa saññojanavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saññojanasampayutte khandhe ārabbha saññojanasampayuttā khandhā uppajjanti. Mūlaṃ kātabbaṃ. Saññojanasampayutte khandhe saññojanavippayuttā khandhā ca moho ca uppajjanti. Mūlaṃ kātabbaṃ. Saññojanasampayutte khandhe ārabbha uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Saññojanavippayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ katvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni, jhānā, ariyā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti, phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa, vodānassa, maggassa, phalassa, āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā saññojanavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti, vikkhambhite kilese paccavekkhanti, pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Cakkhuṃ, vatthuṃ ca saññojanavippayutte khandhe ca mohañca aniccato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena Saññojanavippayuttacittasamaṅgissa cittaṃ jānāti, ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa, rūpāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ. Saññojanavippayuttā khandhā iddhividhañāṇassa, cetopariyañāṇassa, pubbenivāsānussatiñāṇassa, yathākammūpagañāṇassa, anāgataṃsañāṇassa, āvajjanāya mohassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ, uposathakammaṃ. Pubbe suciṇṇāni, jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ, cakkhuṃ, vatthuṃ, saññojanavippayutte khandhe ca mohañca assādeti, abhinanditvā abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayuttassa ca saññojanavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ, vatthuṃ, saññojanavippayutte khandhe ca mohañca ārabbha uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjati. Saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammā saññojanasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uddhaccasahagate khandhe ca mohañca ārabbha saññojanasampayuttakā khandhā uppajjati. Mūlaṃ kātabbaṃ. Uddhaccasahagate khandhe ca mohañca ārabbha saññojanavippayuttā khandhā ca moho ca uppajjanti. Mūlaṃ kātabbaṃ. Uddhaccasahagate khandhe ca mohañca ārabbha uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjati. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, rāgaṃ, diṭṭhiṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, saññojanasampayuttādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, saññojanasampayuttādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa ca saññojanavippayuttassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, saññojanasampayuttādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, dānaṃ datvā, sīlaṃ, uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni, jhānā, ariyā maggā, phalaṃ, nibbānaṃ, nibbānaṃ gotrabhussa, vodānassa, maggassa, phalassa adhipati paccayena paccayo. Sahajātādhipati saññojanavippayuttādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā, sīlaṃ, uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni, jhānā, cakkhuṃ, vatthuṃ, saññojanavippayutte khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā saññojanasampayuttā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ saññojanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā uddhaccasahagatā khandhā pacchimassa pacchimassa uddhaccasahagatassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Saññojanasampayuttā khandhā vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa ca saññojanavippayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā uddhaccasahagatā khandhā pacchimānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo uddhaccasahagato moho pacchimassa uddhaccasahagatassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā saññojanavippayuttā khandhā pacchimānaṃ, phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo uddhaccasahagato moho pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā saññojanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayuttassa saññojanavippayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo uddhaccasahagato moho pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Saññojanā ca saññojanavippayutto dhammā saññojanasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammā saññojanavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca pacchimassa pacchimassa uddhaccasahagatassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammā saññojanasampayuttassa ca saññojanavippayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhaccasahagataṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo, nava. Sahajātapaccayena paccayo, nava. Aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, nava. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, saññojanasampayuttā khandhā saññojanasampayutta kānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, saññojanasampayuttā khandhā saññojanavippayuttānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa saññojanavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Saññojanasampayuttā khandhā uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti. Sīlaṃ, pe, paññaṃ, kāyikaṃ sukhaṃ, kāyikaṃ dukkhaṃ, utuṃ, bhojanaṃ, senāsanaṃ, mohaṃ upanissāya dānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti. Saddhā, senāsanaṃ, moho ca saddhāya, phalasamāpattiyā mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, saddhaṃ upanissāya mānaṃ jappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti, sīlaṃ, paññaṃ, kāyikaṃ sukhaṃ, kāyikaṃ dukkhaṃ, utuṃ, bhojanaṃ, senāsanaṃ, mohaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhindati. Saddhā, senāsanaṃ, moho rāgassa patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Saṃyojanavippayutto dhammo saṃyojanasampayuttassa ca saṃyojanavippayuttassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddhā, paññā, kāyikaṃ dukkhaṃ, senāsanaṃ, moho ca uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto ca dhammā saṃyojanasampayuttassa dhammā upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca saṃyojanasampayuttānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto ca dhammā saṃyojanavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca saṃyojanavippayuttānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto ca dhammā saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayuttassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Saṃyojanavippayutto dhammo saṃyojanavippayuttassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Cakkhuṃ vatthuṃ aniccato vipassati, dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthupurejātaṃ, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu saṃyojanavippayuttānaṃ khandhānaṃ mohassa ca purejātapaccayena paccayo. Saṃyojanavippayutto dhammo saṃyojanasampayuttassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ vatthuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vatthupurejātaṃ, vatthu saṃyojanasampayuttānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saṃyojanavippayutto dhammo saṃyojanasampayuttassa ca saṃyojanavippayuttassa ca dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ vatthuṃ ārabbha uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjati. Vatthupurejātaṃ, vatthu Uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca purejātapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā saññojanasampayuttā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā saññojanavippayuttā khandhā ca moho ca purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammā saññojanavippayuttassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Saññojana sampayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Nava. Āvajjanāpi vuṭṭhānāpi natthi. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Saññojanasampayuttā cetanā saññojanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā, nānākkhaṇikā. Sahajātā saññojanasampayuttā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Uddhaccasahagatā cetanā mohassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākkhaṇikā saññojanasampayuttakā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa saññojanavippayuttassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Saññojanasampayuttā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Uddhaccasahagatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ mohassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Sahajātā, nānākkhaṇikā. Sahajātā sañño